Gorot baba dagi honne hudu jar aro e pattobo. Mo ange ba olo gore thago. Mui gorongor to. Mui gorongor. Ma buj mui gorongor do. Age pije tumi pudo bo degi ba do. Mama holode ibe loi no paribo. Ibe loi no paribo. Ibe ekkore man somman hede bo. Hoide homala bap tui ibe loi hele hele no gorit. Noyo madit ibe loi. Madile lajot poribe tui. Te mui hongor senotte do hongor tomare. Mui upojukto oyong ikko tumi more hide piju guriba hudu jor. Mor hi uttejona sara no de nai? Mor hi prem priti nei nai? Bedirekke jinis mor hi dik no digai nai? To se jinissan do ma bap ijebe tomar bujo lagibo. Se jinissan mui mone mone hoyonge oi direct do hoi no pare bap mare. Dor, tumi mone hocche de mui direct no hang. Bo doro do mui je. Te mui jai hok sin hoine mone mone oi. Mui te lor dung. Full speed. Full speed. Jeyong mui 80. Mane speed tan 80. Seret seret lungi dungoi mui. Jehetu sichigulo hoye. Ba jeyong. Lungi dungoi. Lungini boja baji dilo. Pani tani dilo. Aro aramo gocche dor mogoda. Ah, Bhogoban. No olo hongor icche mone mone aro. Te jai hok, mone mone honge a goro bidire, gorot hobo sen hor subide nei. Hintu jade jade bike-o ugure do dhormo hoda no obo. Bike-ot utti mui gan arombo gocchung. More hor aje gan gaj aro semma semma guri lajjere para. Oi, sud aro lajje. Moi apomanito more. Te ami olo olo lung. Aro jeredi hode hode obarot dhor Bhabona mondirot jene hejan lakki. Ah, Bhogoban. Aro sei prem kahini no hoine, aro sei dhormo kahini. Mui honge oi de a gom lakki du. A gom lakki du. Ye dhormo hoda, goda pottan dhormo hoda. Mui mone mone mor belalot mui suni no parong gorintu mui sangotte te premo hoda hodo. E ekka romantic mood hoda hodo. Jeredi mui hi gorong mone mone hange dhormo hoda te hok mui bana siri bui dikki dikki gorong tuk tuk gorong. Jeredi mui bike-or buddi guri ni ai disc brake ko dorong mujungedi. Disc brake ko ai di. Tes guri dorongo mujungedi mane mor uddeccho olode to mujungedi abor hedo giyai more. Duj matto giyai, duj mari niye mui ekkana mane sosti bod gottung ai sidikke. Doille te more ugdu rengere theli de aro pittenot. O babare se dik digi diyo bonjit mui. Mon hono niyom niti no sole desut. Sej maj gorot lungi lungi. Osohai. Gorot lungi lungi tara gorot elung ei ebbatta jajilo sata habello folmul habello. Erpore aro hakkon guri, hakkon poredi aro notun guri aro hakkon dhormo sikke dilo more. Onitto bhabona no guribar hoda hoi, bidorson bhabonar hoda hoi. Pap punyor hoda hoi. Ah, Bhogoban, jeredi mono duk guri gorottun bar olung tarattun. Tata di tai bar olung. Bar oye ette ette mono duk. Mono duk, full speed, mono duge, bung, heye ajar heye bodoro hakkon gocche guri rolung. Honno rokkom benga akka guri udu udai, te gorot elung gum gelungi. Tarelle benyo udine, tarelle benyo udine honge jiyobar lagobo. Mono hoda mor huli ho lagi buyoi. Phone gocchung. Sichigulore. Phone gorine docche. Dorine direct sichigulo mui deye no parongotte ar. Olo jolo bimale hoyede. Ode hoide ahi olo tor. Hi odo? Mui icche totte hoidin dorine mui habu dubu hangor premot. Tui mo hoda battale no bujuj. Amagoi. Hoide hi? Hi hobar sacche tui? Te huli hona. Mone mone honge. Huli hobatte hor jogon. Sedo kicchu harap mone no guribo. Te mui honge mui deye tore huj pange. Tore dol degonge. Tor galor je tillo age, sibe de dol degonge mui. Sichigulo hoide mui do sini no babong. Sini do mui no babong. Te mui hongotte. Ado laj gure para olo sale. A mui do bapu. Tui hocche no baboj, indi mui babi pureyong. Sichigulo hoide mui mor posondor moto gurinei mui hono morot thik no gorim, ar mui boyo no jem. Baba jindi de sindi jem. Ore baba re, sin ek bejal ollo. Te mui honge sale mui judi to babare judi pode paronge oi. Babare no sinoj do tui ejo. Te mui honge sen mui bujim. Mui hi hom hi no hom. More hoi, "Eyo hobordar, laj gore para," guri udi aro. Redot, loge loge sinji. Loge loge hakkare phone gullong. Hakka bole to sichchigulo babbo. More sini jang do tara siddu mui hakka hakka dagong goi. Hakka hakka dagong goi. Phone gocchung. Saguri elo do mor, mattoro saguri. Bike-o elo, bike-oi jang do siddu mui. Aro gom gom hoda hongoi, ta bore mui ekka ekko. Ta bor loge loge gop dongoi do mui janong do sini. Phone gurinei honge, "Hakka, ekkan hoda hodong, harap no pebe ni?" Hoide, "Put, ahi harap pedo. Hona." Honge, "Hakka, se hodagan do bojjone honde." "O, te se hi hoda aro guri utti. Bojjone do hole yo no jani bak bojjone." Mui hombe ai hongor hakka. Te ho put ho gore. Mui de ye sichchigulore gom pange. Te hi bujo chakka? Jamei ijebe more tor monot pore na no pore to jibotte? Hakka hoide, "Sindo put, bedirikkit pelele more." Ama sichchiguloyo emon sichchigulo, mui do sange uju bodibar. Bodidung, homole morong thik nei. Bodidung, ekko gom jamei pedung bodidung. Ar jamei ijebe tui je harap noi to. Tore do ecchettun duri noi, bojor mulottun duri tore mui sinong. Hali gama ibe nau. Boja hole yo bono agedi hoibar bo seyun ni bile no jai bili. Te dokkuno mui hoi no parongor put guri udi. Hichchigulore judi tui pode parocchi oi sale nija. Bhogoban. Jibore hode hole hoide babar loi hoda ho. Bappo loi hoda hole hoide jibo loi hoda ho. Mone mone udilo rak mottun. Uddeccho hi gunur? Uddeccho hi? Ede hoide baba manile mui agong, ede hoide jibo manile mui agong. Uddeccho olode ekkan, tara motte bodibar hoi no san. To jere di ar hi gottung, mone mone honge edaloi no obo. Edaloi no obo, ibir hono hi hom sini, feelings-o nei. Uttejona sara do nei oi nei, indi mor prochur. Te mor age tar nei. No jomibbo. He? No jomibbo. Te mone mone babelonge, ibire judi mui longe oi, mui hamakkai ubotte pem. Heyet bajiliyo ladichotte pichonottun pele dibo. Te andaj gurinei mui thekka badunge. Thekka badinei andaj gurinei tukko dung, tukko didai mui no guri premot pocchong. No guri premot porinei jokke tare holung, idikke idikke, sekke yo aro dhormo lecture de more. Hoide, "Thik age, milibo gocchoi, milibore hiyongot somoi moto nijej, dhormo pode sollo." O Bhogoban, no obode, no obode hoi nei jere di andaj gurinei tukko dunge. Jei matro mui tukko dung, 1-2 bojor pore buduj gelogoi dibo. Tar mane hi bujila belok? Acting gocche de ai. More posondo no oi de. Mo sehara bui posondo no oi de tar. Ye senotte se beparan. Ikki do bodoro songsar guri gurai. Dol ikko po pei bai bodoro. To jai hok, tarar suge je mor suk. Mui je hoj pang to. Hoj pana mane emon noi je tumi tarare peba. Hoj pana mane iyen. Tara suge tele tumi suge teba. Ikki sichchigulo suge age goi. Mui je suge. Mui ejo song hoj pang sichchigulore. But se dik digidi noi. Se dik digidi hoj pele do ekko than ekkottun mogorojjotte hul padi dihe. Senotte hongotte. Abadacche mili uju thik no guriba. Specially mili thik guriba rakkedi. Dhormomulok mula mili tuteli thik no guriba. Jibon geleyo mon peda noi belok. Jibon geleyo mon peda noi. Ar judi hono karone lodeyo oi. Sara jinghani hiyongot jade jade punubo obode tomar. Borbad jebade, bhalobasa noi oibe bade dhormo gotte gotte.